Wek aa ca muɔ̈ɔ̈th, Fernando Goga Kuei. Yen ee confident an, ago bä bï thiëër lɔɔr, because yïn cïn Bor, cïn Piɔ̈ɔ̈ny, ku an, arin thii cïn thïn. So I have to join up, ba bɛ̈n lɔɔr, ba bɛ̈n tɔ̈u. Ke Bor anɔŋ kɔc ke, agam tïŋ ë bɛ̈n a bï ke diɛɛr ke ka ke bɛ̈n ë diɛɛr ke rou. Jam röt aya ke luel ade. So yen an bɛ̈n na Dudal ke bian wën ka anɔŋ kë pïïr looi ka bï jäl, abï jäl na Dudal, so adï ba ye cïn, ba ye na ŋic ya, so ka bï tuöl thoŋ de na la. Kë ka ba lueel kë. Adun Aɣɛɛr, adun Jɔk Aɣɛɛr, ee këpiɛth acï looi ë biäkda ke wɔ ye Jiëëŋ, na bï kɔc kuc keek, bï keek piɔ̈ɔ̈ny. Ku keek ee kë cɔl, ee first time ba yïk ɣɔn ë yen today. Wan raan töŋ kɔc wën tɔ̈ riŋ në diɛt ke yic. Kɔc kɔ̈k nya cï yök kën yen, ee paanden, ee jal malueth ku ee tïŋ ye run. Lakin paanden ë jäl ka lɔ apiɛth athaŋ ke jɔ bï yen piny ënë bï ke piny. Acï jɔ ruääi kenë kɔc Bor, na nu tïn a kɔc wën wek Bor, tïn a kɔc wën Malual, Malual adït arëët. Malual adït acï thöŋ kenë Bor. Ana yen ë bï ke lënë ke ka biëm, ke wun dïïtdë, alɔ nak awuɔ̈r ke thïn. Na lënë ke Paliëp piny, ana wuɔ̈r ke thïn. Na lënë ke Paliëp, ana wuɔ̈r ke thïn. Na jam Malual, na kɔ̈k gɔ̈k ma jaa jam Malual, ana wuɔ̈r ke thïn. So, ee wun dïït awai. Ayen raan bï jäl, bï wɔ bɛ̈n, bï wɔ bɛ̈n piɔ̈ɔ̈ny, bï wɔ ye kɔc wën tɔ̈ cie baŋ thïn. Ee töŋ ka thek ke apɛi. Ba ram en këdiën ba gam. Yen an cïn piɔ̈u riɛt apɛi, kïn cï ke rɔt aba ke bɛ miɛt, du la ba ka ke mɔ̈k kek athök. An cie raan të kan puɔ̈ny, by the way. Ee mama diëk ɛn. Ee mama diëk ɛn appreciated. So, na wään jal dït jɔl ëbën, ke la jal nyaŋ ë tïtï. An, ë kë tääu wur wakɔ̈u, ku mïth ke tueŋ, ku jɔku yöt, ku. Ana, na de ka bɛ ya ke baba, how did she know you? Well, I don't know, but I have to enjoy myself. So, good brother, man. Ana raan radio, lakin radio ma jal kan puɔ̈l kan de yɔ̈ɔ̈k bule. Jalam, ana jɔŋ, lakin yöök a dɔl, ana lakin aba them ba diɛ̈. Right? Thank you. So, we ye run we, ke ba de ke. Wɔ ka ye kuat, na ber ku jäl, lok ku Malual, ma lok ku rek. Ku wɔ ka ye nɔ apɛi. Ku ya gaar. Ku yen wut ye run ëbën. Ku Bor. Wɔ ka la wut tök. Ayen man thïn, adun ë tïŋ ŋa. Yen ëbën ma jäl bɛ mar kën wɔ Bor. Wɔ, e tïŋ dak na yen ka jam, ka jam ku ma ku ati wɔ piɔ̈ɔ̈ny, ku ye tïŋ da ya. Ku jam bɛr, re kene Malual. E yen apath. Thank you. Almuhim, yen kë bï rɔt looi, ku anɔŋ kɔc wën jam, anɔŋ kë yïk bï lueel, ku anɔŋ kë bï gam, abï bɛ̈n dɛ̈ tak, apanada ku ka ye